Alhamdulillahi rabbil alamina. An sigira tuguni dɛ. An sigira yɔrɔ mun na, sigiyɔrɔ kura tɛ, sigiyɔrɔ kɔrɔ de don. N'o ye Baru Sisogo ka studio ye, ne yɛrɛ k'a ma Umar Sisogo. An dafalen bɛ Hippodrome na yan nɔ, so kurusi kɛnɛ kɛrɛfɛ. Foyi tɛ k'an jɛ i n'a fɔ nisɔngɔ. Ni dɔrɔmɛ y'a jɛ, komandan bɛ taa ni y'a nɔfɛ. Jɔn jɔn de sigira? Hamma Sidi Sango, n'a ka di i b'a fɔ Boko Maradu Sire, a b'a deli ko la tuguni dɛ. Mɔgɔ min bolo bɛ nɛgɛw la, o ye Baru Kulontigi ye. Aw bɛ mun ka ngɔni sen mɛn n'a bɛ k'a cun k'a bɛrɛbɛn hɔrɔnkɛ tulo ma, o ye Bina Jabate, ne yɛrɛ k'a ma Bina Ba, ne yɛrɛ ka jelikɛ. Ne tɛna n yɛrɛ tɔgɔ f'aw ye bilen wo, parce que aw b'a dɔn mɔgɔ mun fana bɛ gitari la. Hamma Sidi sigira mɔgɔ mun ye, Hamma Sidi n'a ka estafu de don. A terikɛ n'a gundofɔɲɔgɔn n'a taamaɲɔgɔn, n'o ye Buri Baba Cina Sisawo. Kanu mana fɛn mun fa, a ma ji fa. Hamadu Gindo, n'an b'a wele ko Afo Gindo. Ale bɛ ka tulo jɔkɔrɔ kumaninw fɔ Hamma Sidi ye kelen-kelen. Mais Hamma Sidi sigira hɔrɔnkɛ jumɛn de ye? Hamma Sidi sigira Amadu Musa Mayiga de ye. Waanaare, a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Niger ma. Amadu, Hamma Sidi sigira i tɔgɔ la bi dɛ. N bɛ nin yɔrɔ in fɔ kɔrɔbɔrɔkan na. Jeeje nooro suma nooro koy, baŋ kasi nda baŋ beera koy. Baani go beene, nga lingi go isa, anduɲɲa di kul lingi go Soŋoy ga. Hama ni sigira Amadu Musa Mayiga ye, a ka kan. E bɛna mun fɔ Amadu ye? Ne y'o de f'i ye, n k'i ka to ka maabo denmisɛnninw kalan kuma na. I b'a fɔ kelen-kelen, kelen-kelen, olu fana b'a ta i nɔfɛ fila-fila ni saba-saba. Faantan deliba de ye maa faala ye. Amadu Musa Mayiga faantan tɛ. Hamadi Wali Sidi Maabo, n b'i bila yan, ne tɛ se ka tɛmɛ yan kan, yan ye n danyɔrɔ ye. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yer saabu Yerkoy. Jaari wo Muhammadu Wali Siidi Maabo kay. Yer'o saabu Yerkoy. Nongudi ka Yerkoy go si ciina. Duɲɲa sabaabu no no. Beene iye wo, a takandi sabaabu maaganda Muhammadu sallallahu alayhi wasallama. Ganda iye wo, a takandi sabaabu maaganda Muhammadu sallallahu alayhi wasallama. Jingar hine, a takandi sabaabu maaganda Muhammadu sallallahu alayhi wasallam wana sabaabu. Wayna kaŋay, a takandi sabaabu maaganda Muhammadu sallallahu alayhi wasallam wana maaganda. Gurma, a takandi sabaabu maaganda Bajja Aminata maaganda se. Awsa, a takandi sabaabu maaganda Muhammadu sallallahu alayhi wasallama. Borodiyo nda jinnidiyo nda almalaykadiyo kul, i takandi Bajja Aminata maaganda se, ka ci Muhammadun. Hano Muhammad Siidi Maabo kay sabaabu se. May se ay kay? Waanaare ka fur ga Nizer nda cere game. Amadu Muusa Mahamman ka a goro gandari ka maa ci Nizer. Ngo se Hamma Siidi Maabo kay ne hano jaari wo, a sawa nda 2025, 2e mois, le 27, hano jaari wo sawa nda alkamisa. Yer o kaw a se faaji. Duɲɲa haya kul ka damndi a ra, woodi go harndi. Nda i boyro ya damndi, woodi go fillandi. Nda i futu ya damndi, woodi go fillandi. Koyra ciini koy ya har, alwaati bay ka dam alwaati kuna. Ganjin ceediyo, ngi kul ya bay ka mara. Muusi gaara, tarkunda nda maaru. I dam ereniyo, i har ngi ya koy kooro do. I koy kooro do. I har ka na kooro, kooro har naam. Yer ka na yer ka, yer kate mana feeji kul nda hancin kul. Yer ka hala yer ma talfindi ga mana. Kooro hanna a hee, kooro hanna a hee. Hala alfajar too, ganɲi ceedi har ka na ngi ya fara nda kooro heendi. Ja ciji maasu ka ngi ya kaa ne. Hala alfajar ga ba ka too, ngi ya ka talfindi ga feeji kul nda hancin kul. A cindi a hee, suba wo ba ka hinan, wala maa go heendi ga. A har ka na ngo bay hala suba i ga hinan. Ngo ŋaa ga hala a ma ben wala ije fo si cindi ra. Bara naanay si beene. Boro cindi ijedi ka se yaraw goro, naanay ya go a ga. Woodi ya kate ka na Hamma Siidi Maabo a kay a se hano jaari wo. Jaaje, jaboowo, jom nasuru. Amadu Muusa Mahamman, Nizer nda waanaara nda cere game. Amadu, borodiyo har ne ka na adduɲɲa ci yaada. Mais ay Hammadu wala Siidi Maabo, ay na yadda far. Wallaahi, adduɲɲa na ci yaada. Ne adduɲɲa woo ra, boro hanga Yerkoy. Ne adduɲɲa woo ra, boro taasi gaare. Adduɲɲa woo ra, Makka go. Adduɲɲa woo ra, Madiina go. Adduɲɲa woo ra, Alkaaba go. Adduɲɲa woo ra, boori go. Adduɲɲa woo ra, alliju waaruteray go. Saadi adduɲɲa na ci yaada. Woodi ya ka har ga haya ni na du, haya ni na ka. Woodi si yer ka na adduɲɲa na ci yaada. Saadi alhamdulillahi rabbil alamina. Grand griot international si bow. Amadu Muusa Mahamman, boro boobo yo har ka na ngi ci grand griot international. A si bow de, afoo nda afoo. Nda boro har ngu ci grand griot international, kala ma ganda ni fattandi passeport. Visa ya go ni ga ka hin ka fillandi nda aljama nda cere game. Hammadu wala Siidi Maabo visa hinka ya ga a ga. Hano bamba da sanga de eta bamba da Ameriki. Ngo go kay mana hano jaari. Segalaara karndi ne. A karndi Amadu Muusa Mahamman se. Kubur ya karndi ne. I karndi mana Amadu Muusa Mahamman. Laare nda karndi mana haya no na ka hima. Mais ma yeendi lakal de, Amadu. Nda Hamma Siidi Maabo kay mana Bamako. Ni go Nizer. Hamma Siidi Maabo kay mana Bamako, Bamako kay nda haŋa. Hamma Siidi Maabo kay mana Bamako, Tumbutu kay ne mana haŋa. Hamma Siidi Maabo kay ne mana, a kay mana Bamako, wallaahi bara Mutti wo kay ne mana haŋa. Hano jaari wo. Diire mo i kay nda Hamma Siidi Maabo se haŋa. Hay ka ay ne rinka i ma ka goy nda cere. Jaaje, jaboowo, jom nasuru. Yala Muusa ma gay. Amadu Muusa Mahamman. Ni se har ka na boro cindi addi ka dawi heɓi dawooɓe. Warti heɓi jowtooɓe. Jooɗiima galle baamu heɓi batooɓe. Boro cindi addi ka nda biya, a du arya ka hanga ngu banda. Nda ye kata ngo na baba galle waanaare, a du arya ka goro i wanga ngu. Nda gay no goro, no du arya ka goro i fooni i wanga ni. Yala Muusa ma gay. Waɗi-waɗi ɗum mari haala-haala. So walaa ko waɗa, walaa ko haalatee e adunaaru. Nda haya na damde haya si ka cindi abada na jiina, jaaje. Amadu Muusa Mahamman. Ni go Nizer no a kani. Hammadu Siidi Maabo go ne hano jaari woo, yee kay mana, yee ko mana faaji. Ma yeendi lakal kasetti. A hima nda sanda ije ka boro hay nga wane gunde ra. Nda noo dam moy ma bay barka moy noo dam naara ci woodi kulu noo nimsi. Wallaahi kasetti sumbu woo a hin ka dam jiiri 100. A mawndi. Ni ma huna jiiri 100 a sendu. Hamma Siidi Maabo ka kay mana a ma huna jiiri 100 ga sendu. Ma noo Hamma Siidi Maabo se mu hay ka hunandi ga jiiri 100, hay noo na ka a sendu. Mais kaseto hin ka dam jiiri 100 a wanga adduɲɲa huudi ra, ka gar yer kul yer si bara adduɲɲa huudi ra. Ma yeendi lakal de. Amadu, boro boobo may, ka gar ka na a si kaari. Amadu, boro boobo may, ka gar ka na a si hin ka noo ɲamakala. Amadu, boro boobo a bara ka a taasi. No a gar ka na a si hin ka dafa ɲaahu, a si hin ka dafa baaba hu. Jaaje, assalaamu alaykum. Jaaje Muusa Mahamman. Amadu Muusa Mahamman, ngo se ra kay hano. Waanaare. Amadu Abdullahi Mahamman. Ngo se ra kay hano jaari wo. Nizer nda waanaare nda cere game, jaaje. Amadu Ag Iisa Mahamman wane haydi ngo se ra kay hano jaari wo. Umar Mahamman yo wane ije se kay hano jaari wo. Bana Mahamman wane ije se kay hano, Amadu Muusa Mahamman Mayga ka gandi Nizer France. Harjatu Mahamman wane ije se kay hano, Amadu Muusa Mahamman ka gandi Nizer France. Fadimata Mahamman ije se kay hano, Amadu Muusa Mahamman ka gandi Nizer France. Mata gaham, mata fugay, mata nooru, mata samay, maygida. Burayma Bana wane haydi se kay hano jaari wo. Amadu ci Mamudu Bana, ngo se kay hano jaari wo. Amadu, ni ci Hammay Bana, ngo se kay hano jaari wo. Amadu, ni ci Naana Bana, ni se kay hano jaari wo me. Amadu Dawda Agiisa, ni se kay hano jaari wo. Jaaje. Albarka, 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 a man deena bomo. Mais boro go boro dere ka si hin ka monga wala Yerkoy wane subaayi fo. Jaaje no kani. Gandadi ka maa ci Nizer. Ɲaa hu nda baba hu kur o mara i dam mana albarka. Ije ar na ni too subaayi. Ni go biini Yerkoy ma dam ni ar wala a ma dam ni woy. Amadu Muusa Mahamman Mayga, ni biini ka na Yerkoy taalaahu nda Yerkoy na ma dam ni nda ar, Yerkoy dam ni nda ar. Ma ni biini Yerkoy, ni too subaayi, ni biini ka na Yerkoy taalaahu nda Yerkoy ma dam ni nda ɲaa gaara ije. Yerkoy dam ni nda ɲaa gaara ije. Ma ni biini Yerkoy, ni biini ka na Yerkoy taalaahu nda Yerkoy diya a ma noo ni gomni. Yerkoy noo ni gomni. Mais hinna Yerkoy go daŋ ga boro wane bine ra, Yerkoy dam ni kuna, ni bine di ra hinne. A dam ni hunde di ra hinne. Ɲaa hu nda baba hu kur o mara ka dam mana albarka. Hala Hammadu wala Siidi Maabo a ka kay mana. A gar ka no may bambaaɗa taaci aduɲɲa huudi ra. Hano Hammadu wala Siidi Maabo ne ɲin toro, ay ne ɲin suwey de. Wane cey, wane goy. Maa ga ci bambaaɗa taacidi ka no a kamba? Boro, ni wane baba ya ci ni wane bambaaɗa lawal. Ni wane ɲaa a ci bambaaɗa hinkante. Ni wane wandediyo i ci bambaaɗa hinjante. Ni wane armediyo, ni wane fafa ijediyo, wo ga ci bambaaɗa taacintediyo. Grand griot international diya ka ka nda boro du haya. Wo ci Hammadu wala Siidi Maaboyo. Yer si faaba boro ka taasi miliyoŋyo. Yer si faaba boro ka taasi alman. Meene ni du, yer ka yer taasi yer ba. Nda mana no afoo ga no, duɲɲa ci musu takadi no. Nda wo si bara duɲɲa ra mo a si kaan. Amadu Burayma Abdullahi Baba. Muusa Abdullahi Baba. Amadu, Amadu Burayma. Amadu Alhusayni Burayma. Amadu, ni ci Hawa Mamudu. Amadu, ni ci Jaara Mamudu. Amadu, ni ci Yunus Mayga. Jaaji. Muso ka ni go Nizer no kani. Muso na Hammadi go Bamako nda Tumbutu nda Cargame a kani. Tumbutu albiladi Sudan, ije tan soro, borci galanga Sudan. Alwaliji 333 wane haama. 2019, albarka mobil. Harber Dedo Baasi. A yar ka na koyra boro borcin nda koyra boro na ɲamakala nda Cargame Mayga lawal kam no Hamma Siidi Maabay se mobil. Harber Dedo Baasi, jaaridi ka a na ay mobil, jaaridi ay lakal hun ay beene. Ay dam er hinka wala lakal na ka. 2021 huro, a har ay na, Hamma Siidi Maabay, fay ni nda cee dira, ay noo ni RAV4, miliyoŋ 5 nda laara 100 000 si laame. A har ay na, Hamma Doole Siidi Maabay, yara se na Muhammadi. A har ay ni wala do bay ka ci fooma. A yara se ay si bay wallahi. A yara se ay tammahaa ni fooma na si kala boro no kaŋ ma jorfu. Ni huro yoogu, ni koy di darba boyro. Ni dan ga ni jinde ra, ay tammahaa ka wo ga ci jankam. A har wo ci ka sutura ngu wane ga, jankam kala a ma gar ka na boro no. Harber Dedo Baasi. Harber Dedo. Hammadi Hasan Baasi. Husayni Baasi. Mbarka jilli min koy. Ofu jilli min koy, Lalla jilli min koy. Harber Dedo Baasi go Bamako nda Tumbutu nda Cargame a kani. Ni mu ni go Nizer nda Waanaare nda Cargame no kani. Jaaje, yala musa ma gay. Nda boro ni cer huri dama ga soor ante goro do taasi no na me, Amadu Muusa Mahamman. Ni taasi hay ka goro, i goro i wannasu. Fulɓe mbii, biiɗo na waawi, o haalay baasi. Biiɗo waawaa, o du haalay baasi. Biiɗo na waawi, tawi waawaa, o waɗi baasi. Amadu, bor ka har ngu hin, woodin har albasi. Bor ka har ngu si hin, woodin na ci albasi ciini. Bor ka taasi ka dam hay ka ngu si hin, woodi beene na a kay. Yerkoy, ngo go no boro se gomni, Amadu Muusa Mahamman. Mais ma faham, Yerkoy go no ɲaa gaara ije, a no ɲaa danga ije. Yerkoy a no albacir, a no allujuwaadu. Mais yer Hamma Siidi Maaba, yer si ba albacir abada, abada, abada. Ma yer nera taasi adduɲɲa wudi ra? Allujuwaadu de nera taasi. Wallahi bor ka koy nda ngo ɲaa era pondar, a koy nda Hamma Siidi Maaba era pondar. Wallahi bor ka jemni ngo ɲaa, a jemni ngo baba, a jemni Hamma Siidi Maabayo. Yer kaata gar ka no sooradi a kay. Suupansuma di gay a damndi. Hamma Siidi Maabayo pentir ni i pentir huudi. Maa se, handiri ka ni hun Waanaare. Ni ɲaa nda ni baba ni taasi beena gaare. Yerkoy taalaahu nda Yerkoy di dam Nizer ci ni wane goro do. Ganda diya kaa ra ni dira ga bo. Mais Nizer Yerkoy taani de konfer ni. Nizer ka Yerkoy taani de konfer ni, ɲaa hu i bay. Nizer kaŋ ni du miliyoŋdiyo, baba hu i bay. Nizer kaŋ Yerkoy taani de konfer ni, armediyo bay, woymediyo bay, fafa ijediyo bay. Alhamdulillahi rabbil alamina. Hamma Doole Siidi Maabayo goro neera goro. Yer si biini yamma ka boro kul ɲamakala de. Yer si biini mu yamma saabu boro kul. Afoo nda afoo, Hamma, na ci boro kul ɲamakala me, mais boro foo nda afoo ka ci ɲaa gaara ijediyo. Ka i hin ka hiisa diya boma si haya, i hin ka hiisa arme diya si haya, i hin ka hiisa woyme diya si haya. Hamma doole Siidi Maabo mu burci woo ci, Hamma Siidi Maabo wane borci yo. Sinon, boro na ni ka bambaaru, a na ci boro kul ɲaamakala do i ma ga ka aduɲɲa dira. Jaaj, nda yo, a kani, a bun, boro ni du junga, ni du jinde, ya tamma haya ka ni wane jerman hasara adduɲɲa huudi ra. Dindeeli wo kaŋ no guna a gay, a ga naray. Ganji ra, a na ci hano ja mobil si bara. Borcintaray go ni wane baba galle, Waanaare. Ja tele si bara. Borcintaray go ni wane baba galle, Waanaare. Ja telefon si bara. Borcintaray go ni wane baba galle, Waanaare. Woodi ya ka gorandi hiisa ɲaamakalataray bi nda bi fo nda tan de kola. Ni wane kaaga, ni wane baba ya goyi ra. Aamadu. Aamadu Muusa Mahamman. Gorko Nizer, Aamadu Muusa Mahamman. Gorko Lome, Aamadu Muusa Mahamman. Gorko Waanaare, Aamadu Muusa Mahamman. Jaaƴe non jaɓoowo jam nasuru, jaaƴe dokkoowo beete e jemma fu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Aduna e wakkati non de, nduɲɲa nda boori a hasara ke, a nduɲɲa mu nda futu a hasara, nda hasara mu a hasara. Hamdallahi bay ka boori. Seeku Aamadu cindi Hamdallahi. Hamdallahi bay ka boori. Aamadu Seeku cindi Hamdallahi. Hamdallahi bay ka boori. Sorba Antaare Sorba Maabo cindi Hamdallahi. Hamdallahi bay ka boori. Aamadu Samba Kola Dursay, a cindi Hamdallahi. Duɗal 333 ngoy a cindi Hamdallahi. Yerkoy si kula anduɲɲa ra haya de, Aamadu. Nda a na ci woodi, a si ba Hamdallahi a ma kay ni motti ka. Kar koyey nda jeyya ya go anduɲɲa huudi ra. Bismillah. Ni wane armediya har albarka. Nda haydi ka Yerkoy taalahu nda Yerkoy diya noo ni ka tooɲi nda gi. Ni wane woymediya har albarka. Nda haydi ka Yerkoy taalahu nda Yerkoy diya noo ni ka tooɲi nda gi. Bara alhamdulillahi rabbil alamina. Haydi kay filla mana ni nono adama je kay nana du gomni. Ni ɲaa na bay, ni wane arme na bay, ni wane wande na bay. Nda Hamma Siidi Maabo ye ciini ga mu yaada nono. Hano Hamma Siidi Maabo ye ga hin ga ciini beene, a si wo Hamma Siidi Maabo, a si wo wuni Nizer. Nda Hamma Siidi Maabo kay mana hano studio hay ka ni way ka dam Hamma Siidi Maabo se, nda Mamudu Usman Kelli se, a si wo wuni Waanaare nda care game. Bara ɲaa hu nda baba hu kul alhamdulillahi rabbil alamina. Nda armediyo haydi karo hima ka dam i se ni tanki se. Haddo Muusa a har albarka. Abdullahi Muusa wane arme se ya kay, Aamadu Muusa Mahamman. Ali Muusa Mahamman Waanaare ngo wane arme se ya kay, Aamadu Muusa Mahamman. Agiisa Muusa Mahamman wane arme se ya kay, jaaje jaɓoowo jaɓ na su. Yunus Muusa Mahamman a har albarka. Haruna Muusa Mahamman i hin ka foomandi ni, Aamadu. Sumayla Muusa Mahamman i du arme k'i foomandi, Aamadu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Soŋoy ya gay i ga goy, goy bariya ka fillandi. Soŋoy ya gay i bisa, a na ci hano ja dowdi wo gani, ja tondidi mo wo gani. Handi ka annabi Suleymaana bun Dawda a laamu jiiri 500 nda jiiri 55. Annabi Suleymaana bun Dawda ngoy a laamu ja dooti ka wayna moodiyo a fatta. Hal dooti ka wayna moodiyo a kam. Yerkoy no ga tappi, tappi do hima nda sanda hano haro mun ka faham avion. Tappidi nda a goro a ga, jinniyo ya goro ngo jere. Haya kul ka ba kul jinnidiyo se a har ga, i kate ka ja tamba. Annabi Suleymaana bun Dawda a laamu borodiyo, a laamu dawdi, a laamu isedi. Ngo laamudi takasi ka dam jiiri 500 nda jiiri 50. Saadi kaŋ ngo na laamudi bisa, Aamadu, haya kul nin ka laamu ngo na laamudi banda. Kala Soŋoydiyo ya ɲambe, i ɲambe annabi Suleymaana wane laamudi. Soŋoydiyo laamu jiiri 400 nda jiiri 44. Soŋoydiyo laamu beene, i laamu ganda, i laamu borodiyo, i laamu dawdi, i laamu isedi, i laamu hamdiya ka go isedi ra, i laamu ganjidi, i laamu aljakadiyo. Alhaji Mahamad Asiciya Haama. Aamadu ni woy ka bar. Dawda Mahamad Asiciya Haama. Mise fo ni go a da. Asiciya Mahamad Asiciya Haama. Aamadu ni ne go a da. Ni har mana si yagga. A boro yagga. A si yagga. A borci yagga. Ja wayno huno do, hal wayno a kamo do. Si Haama. Si Kasay Haama. Dawda Haama. Alhaji Haama. Ombori honda laadir, Teere honda laadir, Mudu Koyra honda laadir, biti biti, maami Soŋoy, torongo jow, worongo jow, a Soŋoy, bato cindi hinka, Mudu Koyra, bato cindi hinka, Arham, bato cindi hinka, Tindirma, bato cindi hinka. Nda ni mo kaana boro jow, Aamadu wane ceedow ni si hin ka jongo ceedow de. Maase wa kay nda haŋa. Mobil jaakaara a circule ngoya mayki. Ni si hin ka guna boro ceedow musa kama jow ka. Aamadu Muusa Mahammad na yaakate nda a jow aviyoŋ. Aviyoŋ diyo koy jumndi ga Lome, wala a ma koy jumndi ga ganda ka maaci Dubay, wala a ma koy jumndi ga Sin. Han ka a hima ga ka Mali, aviyoŋ diyo ga lenje ga a ka jumndi ga Mali ne. Bismillah. Ni woymadiyo har albarka. Jaynaba Muusa Mahammad, Aysata Muusa Mahammad har albarka. Faday Muusa Mahammad yar albarka. Hajaratu Muusa Mahammad har albarka. Hamsatu Muusa Mahammad har albarka. Yerkoy no ni ije boyroyo. Ma saabu Yerkoy, ma saabu Yerkoy diya. Muusa Ahmadu Muusa Mahammad, wo ci ni wane ije. Isa Ahmadu Muusa Mahammad, wo ci ni wane ije. Mamudu Ahmadu Muusa Mahammad, wo ci ni wane ijeyo. Salmata Ahmadu Muusa Mahammad, wo ci ni wane ije. Yubba Ahmadu Mahammad, wo ci ni wane ije. Ɲaa di ka kamba, maabediyo a kamba, armediyo a kamba, fafe ijediyo a kamba, ɲamakaladiyo a kamba, koŋodiyo. Aysata Musuuday, Musuuday Baaba. Wo ci Ahmadu Mahammad Muusa wane ɲa. Yer foo ga, yer honga alaafiya goy ti ka go waanaare. Ni cere di har nge foo di, nge foo man da ni Ahmadu. Alasan Abdu Tunkara, Senegal. Alhusayni Muusa, Aliyu Moyga, Abdullahi Sangare Siiba, i foo ni. Baaba Siise, wo ci alfa di ka na ci alfa alfa, a na ci alfeefe. A go, alhamdulillahi rabbil alamina, Nizer, a foo man da ni. A may ndi a ka. Abdullahi Alwadiya Alfa Moy. Wo mo a na ci kala, alhamdulillahi rabbil alamin, ni wane baaba Abdullahi Alwadiya Alfa Moy. Moyga Siise a gandi Senegal. A may ndi saara ga nda sumudi to Pari. Fatima Tijani Saayibu nda Buri Saayibu nda Fatay Saayibu nda Amunna Saayibu. Albarka 2024 ni nda a ma doori Sidi ma a gonda care game 1 million franc CFA. Ma si a dam ndi hala a ma filla ndi ma ganda se. Ye ka no morodi ciino Ahmadu Muusa Mahammad. Buri baba ciino Umar Bakar Suli a may ndi hay bomo. Ye ka no ga morodi ciino, mikoro di a timmindi, mana hay di ga cindi, insha Allahu. Alhamdulillahi rabbil alamina wa ta'ala. Haya kul ka ni ka aduɲɲa ra, ma dam Irkoy se albarka. Ay na grand griot international extérieur or intérieur. Amadu wal Sidi Maabo. Yer ga gandi ne studio jaaro. Ahmadu Muusa Mayga. Jaliya min koy, sumanaro koy, ban beera koy, ban kasiya koy, kalfatal muslimina, kalfatal muslimaati. Gaali ombor koy, Lalla ombor koy, Laysa ombor koy. A gaddi Nizer, Farans. Ga baba huu di ci Waanaare. Waanaare a go gaddi man? Tumbutu albilali Sudan, la ville 333, la mystérieuse. Serkil Diiray. Waanaare go man? A go Kirsamba nda Kuura, Kuyaali Gungu Isa Mahamman Alkayde nda cere game gi miliye di beene ga a go. Waanaare ga kaata gaddi. Iro dam a se albarka, boro ɲaadiyo dam albarka, iro dam albarka, boro babadiyo dam albarka, iro dam albarka, boro woymadiyo dam albarka. I har ɲa boyro, baba boyro go hay ije, baba hambiri boyro mo jeya beene. Muusa Mahamman Mayga. Ahmadu Muusa Mayga. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wo ka wo ka, a si ka nda borodiyo, wo koy wo koy, a si koy nda borodiyo. Nda borodiyo guna gomni kul borodiyo go ka. Mayga, albarka. Adduɲɲa go ben, hay ka gaara mo go ben. Me nda haya boyro dam ndi, a go cindi, a go jentandi huna nda bun nda cere game. Mayga, albarka. Da yer ci soŋoncey ciini, yer ci haya hiisa koyyo ciini. Ay lakal go jumbu, ay bine baakoy, ay hunde baakoy, ay adduɲɲa baakoy ka ci Jaaje Bubakar Baaber. Bubakar Baaber da Burayma Baaber da Jaaje Baaber. Ay kaaga Baaber, Booku Baaber, Faatuma Baaber da Kadija Baaber. Mayga jelemi nda sumanaroo koy, a kaata gandi Tirpoli. A hiisa ɲaadiyo yantasu, a gardi Tirpoli, a hiisa babadiyo yantasu. A gardi Tirpoli, a hiisa woymadiyo yantasu, a gardi Tirpoli, a hiisa baba cine Mar Bokar Sule se haya. Da Hamad wala Sidi Maabo, albarka Dakar. Dugu bi nek gande bi jaf jaf. Hay di ka paase nda ni targama adduɲɲa wo.